সুধী দর্শক, লংচাকর সময় আন আমার বিশগাঁও আনাত লংচাক বিসারা বিসারা আটরিতা। নেই, না পাউরি। আইতে মি নুকুলেসু আন। ও বাইরে প্যান্ট আন বেলগাছ টাইট করে নুকুলেসু আন আজি। কুম্পে লংচাক পাউরি আনেছি। তে আজ হপনা আন দেখলু। আমার সৈশ্রী সঞ্জিত দোকানে আজি হপনে দেখলু। এবে কই লংচাক পাউরি মাইতে। হায়ানো আছে আজি। হপনা নো বাস্তব হইল। আমার সঞ্জিত গিরকে আজি কুরান্ত লংচাক আনেছে। টেংরা তালে নাকি তুই? তা টেঙারা সন্ধান পাশে কুম্পে আমারও নাও বাগা। কুম্পেই পাশে জানে লংচাকর গাছ মাহি। আশা করি তা এ সিজন আনাত লাখপতি হবো তো ইয়া। লংচাক বেশি। প্রভু দেশে তার লংচাকর খনিগো। এবাকা লংচাক যেগো যেগো তা লাগে, আমার সঞ্জিতর লগে যোগাযোগ কইরো। তে তা কিসারে এরাইতে ইয়া নেই? এই, কেজি হিসাব না গোটা হিসাব না আলি হিসাব? আলি হিসাব। হ্যাঁ? আলি। আলি কি সাথে? 15 টাকা। হ্যাঁ? 15। এটা কিতা মুনু? এটা কি উড়ি খই নাকি তো? আছে ও মাসে। না। তে আকর্ষণ যে তো, কদিন পেতাম এটা তা, সিজনে হ্যাঁ। আছে, আকৌ মাহা 2 মাহ আছে। পানি আকৌ তো। হ্যাঁ। এলাকা গ্রাহক বাহানি করলা, ওগুলো আমি তো ইয়ার, আমার মাস্টার নেই, গাড়ি চালিয়ে স্কুলের মাস্টার নেই ও। মুক্তিও বাহিরে লংচাক, একদম লংচাক রে। হ্যাঁ? লংচাক খেলে না গাড়ি পুলিশ তো পুষতে আর নাই। এটা আতা না, আতা। উতা কুম্পেত্ত কিতা না, আং করি। ও দাদু! ইস, সাবকে ডাকতে এরাই, এরে ভিডিও আন চলেছে, সাক্ষাৎকার লংচাক। কথা, বালগা বন্ধ কর। সঞ্জিতে বাগা লাখপতি হবো তো কেন? পয়সা চি পড়ি, ওটা তুমি হ্যাঁ। বিয়ানে, ইমে উঠে, তো এই গুরু বিচে পেরো। এসাতা তা আলি 15 টাকা নিয়াম নাসে? আলি 15 টাকা মাত্র নিয়াম নাসে? আলি 15 টাকা কম আছে। হ্যাঁ? কম আছে। ওহো, তিও বাতে, না, পেরো না, বাই তাতে না, না, আর না, না, না। তাতে 20 টাকা করে বেচে রুয়ান। তাল মিলাই লেগা। হ্যাঁ। 20 টাকা লো না। হ্যাঁ? হ্যাঁ। না পেলো। হবা আছে না? আই যদি বিয়া নিয়া করে, নিয়া করে। কোনো লস নাই তো। আরো লাভ হবে, এবার তিন হবে সবার। এই 15 টাকালো নিয়া যদি 50 টাকালো বেচে, কোনো আপত্তি নেই। আপত্তি নেই, আপত্তি নেই। ওটা কুমড়ো এটা। কুমড়ো না কত গো? যা যা তো লাগে রে, পেয়ে নিও যা। না, না, নিয়ে তো রাইতে এখন নাকি? এই, কি ভালো, কি জানে ভালো।